La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la amenaza principal que enfrenta el águila andina es la destrucción de su hábitat forestal montañosa y bosques primarios intactos, además de la persecución directa por parte del ser humano, lo que ha generado una disminución demográfica moderadamente rápida? La pava de Orton es endémica del Chocó biogeográfico, y esta especie se localiza y distribuye en el noreste de Ecuador y el oeste de Colombia. Sin sus cielos libres y bosques vivos, perderíamos un símbolo invaluable de esperanza. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti, uruza kamtamita pitpara kwirakin suashpa, pueblo Awakin, pinatkish. Maza tait, an tañakimne, kara pɨna kwiraru tuaninmu katsa wamtane, paiña ɨnkal sau tañaki akai, kara awaruz piraka, anakimti, paiña kwaltuzne, imparain kattɨranapa. Ɨnkal wattuz, kara chichuruz kwirakitchine, kattɨramti, aumɨzara wat minñinmu. Ane maza kainami pitpara kwirakin, yan waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.